আজিতে মি খানি হাবিরে নমস্কার। আজিকাতে স্বাধীনতা দিবস ভারতের। এই দিন আমি আজি উড়া দাঁড়াইছি। আজি মি লাইভ প্রোগ্রাম আহান করুরি ওই কৈলাসহর সমুদ্র মন্থনে। তো হাবিরে নমস্কার থাইল। এরে মোর তিতাই হাবি আহিসি। উড়া দাঁড়া আনি ব্যস্ত আনি সুতা। তা সাহস কিতা করে আমি দুইটা প্রোগ্রাম হান করতে হবো। দুইটা বাজানি বিতাইলগা। এতাও মানু আহিতে, এতাও মানু নাহিসি। তে হাবিরে স্বাধীনতা দিবসর শুভেচ্ছা জ্ঞাপন করুরি। আজি দিনে যে ভারত স্বাধীনতা দিছে মিলে এত বড় প্ল্যাটফর্মাত মাঝে যিতৌগা বুলিয়া মনে ডর ডর আহানৌ লাগের। যে কিহান করতো আন কেন হান নেই। মন চলা সব খাই নোয়ারে হাবি চাপগো পড়িয়া। ইলুই মে খেদাক সাদে। তাই বড় আমি আশীর্বাদ দিয়ো হাবিরে মামা দুনি মোর পারফরমেন্স যদি হবা অক বুলিয়া আশীর্বাদ দিয়ো, স্বাধীনতা দিবসর শুভেচ্ছাও থাইল। তারপরে মোর ভক্তি জ্ঞাপন হাবিয়ে নিয়ো ওরা। মোরে আশীর্বাদ দিয়ো পারফরমেন্স হবা অক বুলিয়া। নমস্কার। এখান থেকে উঠাইব তো। একটা প্রশ্ন দিয়ে শুরু করতে যাচ্ছি আজকের এই লাইভ কনভারসেশন। তো আমি আপনাকে পিসি সম্বোধন করছি, আপনি আমার সম্পর্কেও পিসি হন। তো পিসি, সবাই আপনাকে নমস্কার জানাচ্ছি এবং আপনার টিম যারা আপনাকে মোর শ্রদ্ধাঞ্জলি হাবিরে যেতা এই মাতৃভাষার কাজে, দেশর কাজে বুলিয়া যেতা প্রাণ ত্যাগ করেছি, অমিতে সুন্দর কাজে উপস্থাপনা করলো, বুকর রক্ত দিয়া দেশ স্বাধীন করেছি, ঔতার কারে মি মোর আজি হৃদয় উপা শ্রদ্ধাঞ্জলি জানুরি অন্তর অন্তঃস্থল তাকে। মাতানির ভাষাই না পড়ি, মানে গদগদ ইয়া পড়লা, ভাষা লুপ্ত ইয়া পড়লা মোরাংতো। আর কিহান মাতিয়া মি যে হারপুয়েইতু, মোর ইদিগর কো ভাষা নেই। তুমি হারপিয়ে মোর কথা আতই যে আমার দেশর কাজে বুলিয়া, স্বাধীনতা অর্জন করানির কাজে বুলিয়া লাখো মানুষ শহীদ ইছি। ঔতার চরণে মোর শত কোটি কোটি প্রণাম এবং নিবেদন বন্দনা জানুরি। আর আজিকা এহান মি পেইলু, এহান হারপিয়া মি পাসু হান নাবে। স্বাধীনতা দিবসর দিনে মোর পারফরমেন্স ইতই ইয়া শোনাবে মোর যেমন কান্ত যেমন আবির্ভূত ইয়া, ধূমকেতু আবির্ভূত ইয়া, পলার মাসে মে দৌলিয়া চাক্কা দিলা গান পাড়াইছে। প্রভু এন অনা উসরা আতো আগ অনা থকিছিলাম। কিন্তু এতা ভারতর স্বাধীনতা দিবসর মহান দিন আতো যে মোরে উপস্থিত ইলু বা অনার যে সৌভাগ্য হান পেইলু, এহান মোরতা যেমন কোনো পুণ্য হান মাং থা থাইব সাত, ঔর ফলে মি আজির দিন এত উপস্থিত হলো তা হাবির সম্মুখে এহান মি নিং হাবির চরণে ভক্তি কাত করি এন নমস্কার থাই, নমিল, আজকে আমি আমার প্রোগ্রাম মানে পেট নম পড়লাম। আর ভবিষ্যতে আতাও আমি সুন্দর সুন্দর আপনার মুঙে আমি প্রোগ্রাম দেখানির খৌরাং থাই, আমার আশীর্বাদ দানে পুষ্ট করিও, হাবির চরণে ভক্তি কাত করিয়া আমি নমস্কার, নমস্কার। আমি বলিবা আঙ্কালে হাইবাম। হ্যাঁ। আচ্ছা।